Autoridade Aduaneiru Alfándega kinta ne'e realiza formasaun hodi kapasita funsionáriu na'in 72 iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno kona-ba modernizasaun sistema manuál ASYCUDA Plus Plus ba sistema ASYCUDA World. Diretór Autoridade Aduaneira Oekusi, Alberto Seixas, esplika objetivu husi formasaun ne'e hodi kapasita atu hasa'e funsionáriu sira-nia koñesimentu hodi transforma matéria ne'ebé nesesáriu liu kona-ba Kódigu Aduaneiru hanesan matadalan ba funsionáriu sira. Halo formasaun ne'e hodi transforma matéria ne'ebé sensitivu liu. Liuliu Kódigu Aduaneiru ne'e hanesan Bíblia matadalan ida ba funsionáriu autoridade RAEOA no autoridade em geral. E segundu, atu moderniza sistema tuir padraun internasionais. Ida-ne'e maka pontus prinsipais ne'ebé kolega sira mai iha ne'e para bele eleva di'ak liután. Iha RAEOA ne'e sei uza hela sistema ASYCUDA Plus Plus, ASYCUDA manuál. Agora, iha parte nasionál, iha parte postu seluk, ne'e uza ona sistema ASYCUDA World, ke sistema avansadu. Tan ne'e maka tenke RAEOA mós faz parte mós hanesan nasionál. Uza sistema ida ke ida de'it, modernizasaun ida de'it para atu uniformiza sistema kontrolu ne'e hanesan mós nasionál ne'ebé uza. No nasionál uza bazeia ba padraun nasionál no mós padraun internasionál. Formasaun ne'e abertura husi Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, hodi konsidera importánsia atu hasa'e koñesimentu ba funsionáriu sira haknaar an iha aduaneiru, nune'e bele presta servisu profisionál hodi kontribui reseita ba kofre Estadu. Tanba RAEOA mai to'o autoridade agora, ita-nia concern, ita-nia preokupasaun mak ne'e. Poténsia atu bele transforma ba fonte de receitas, ita hatene hela, maibé ita tenke la'o tuir sistema ida ne'ebé ke bele halo ita jere, ita maneja poténsia sira-ne'e hotu. Nah, ita bele dezenvolve, maibé sistema ne'ebé ke atu halo katak ita bele hetan duni reseita husi ne'e. Primeiru, poténsia ne'e tama no sai husi fronteira. Maksudnya, sé mak servisu fronteira, maka ita-nia maun-alin sira husi servisu aduaneira alfándega. Ne'ebé, tanba área aduaneira ne'e servisu ida ke esensiál tebetebes, i presiza duni ekipa. Tanba ita-nia fronteira sai no tama merkadu, tama mai, ou ita sai ba merkadu ne'e luan tebetebes, nakloke. Presiza duni koloka ita-nia ema ne'ebé ho kapasidade jestaun, ho kapasidade tékniku ne'ebé ke aliña diretamente hosi polítika aduaneira nasionál no kontestu Oekusi nia lala'ok tuir kompeténsia lei númeru 3. Tenke kapasita sira. Entretantu, formasaun ne'e realiza durante semana ida ho formandu 72 ne'ebé kolokadu iha fronteira haat hanesan iha fronteira Sakato, Oesilo, Passabe no Nitibe.